Таханлерчу дийнахь вай эшар а бахьана хӀун ду? Мунафикъ наха цу чу веана волу керста стагана мотт беттар, вай къайленаш дӀайийцар, хӀара цӀа виъна хьуна, дорий и деш ву хьуна, хӀара важа ву хьуна бохуш. ТӀаккха эцу кепара некъ бахар дӀахӀиттина болу керста нахана, дехьа-сехьа дӀасалелаш болу нахана, шайн и яххьаш дӀа а къовлий, цара хӀун дора хьуна аьлча, хӀара тӀамхо ву хьуна, хӀара важа ву хьуна, хӀара и ву хьуна, хӀара сацавелахь, хӀара къайлаваккхалахь. ХӀара шу ца дезаш ву шуна къамел деш. ХӀара шуна баккъал дуьхьал ву шуна. ХӀара шуна дуьхьал волчун деваш ву шуна, хӀара ваша ву шуна, хӀара да ву шуна бохуша, иштта дӀакхехьийтора. Цу кепара бу дуккха нах а тӀепаза байна. Аьлча цу мотт беттачу наха, цу мунафикъ наха дина ду и ша долу зе. ТӀаккха цара бехк-бег боцург ду-кх цунна. Дог луш верг тӀехь, хьуна бепиг луш верг тӀехь, цу мотт беттачу наха дийнахь-буса садаӀар доцуша, Делан дуьхьа къахьоьгуш болчу нахалла чӀогӀа, цу керста нахана гӀо деш къахьегна цара. Хьо цӀа вале хьоьжуш, буьйсанна дӀа а ца буьйсуш, къайлах хьоьжуш, ладоьгӀуш, хьо цӀа валаций сиха мотт тухий, хьуна чу лоьлхуьйтуш, я кхидӀа а, я хьо кхин лацарна хьа ца лацавелча, хьо хӀоккхахь хьажо тӀе пӀелг хьажбой, хьан цхьаъ дӀавуьгуьйтуш, вуьйтуш, иштта кхидӀа а. Аьлча цу керста нахана гӀо дина цу мунафикъ наха. И мунафикъ нах бацахьара, и мотт бетташ болу, керста нахана хьо мила ву ца хаьа, ахь мичахула лела ца хаьа, ахь хӀун до ца хаьа. Аьлча церан дан хӀума а дацара. Ахь уьш эшор бара, пӀелг тӀе пӀелг тохалле бен кхин хало а йоцуш. ХӀунда аьлча и мунафикъ нах уьш церан куьйгаш ду, церан когаш ду, церан мотт бу, церан лерг ду, церан бӀаьрг бу. Цу мунафикъ стаганна хьо вевза, хьан гӀиллакх, хьан амал, хьоьца хьалакхиъна а ву иза, хьан урамехь, хьан купехь, хьан шахьарехь, хьан юьртахь, хьан кӀошкахь. Цунна дика хаьа хьо мила ву. Цундела цо хьуна тӀе пӀелг хьажбой, цу чу веана керста стаге хӀара и ву вен. Таханлерчу дийнахь дуккхал дӀабахана тӀепаза нах бу эзаршкахь. Уьш ша берриге муьлш бу? Муха байна уьш? Цу мунафикъ наха тӀе пӀелгаш хьежина бу уьш. Хьалха вайна дагадогӀу, масала, керста нах хьан а богӀий, оьрсийн эскар хьан а догӀий, цара юьртан го а бой, нах дӀалахьбора. Ойла йисте дӀалахьбора, цхьаверг юха цара схьахоьцура, цхьаверг цара ца хоьцура. Цигахь хьан яххьаш шайн дӀа а къевлина, царна болх беш лаьтташ вай нах хилар. Вай лурар, кулар, куьпар, шахьарар, кӀошкара. Цара хӀара дӀавахийта, хӀара ма вахийта, хӀара дӀавахийта, хӀара ма вахийта олар. Цу керста наха, цу гӀазкхичо шега дӀавахийта аьлларг дӀавахийтора, ма вахийта аьлларг цара тӀепаза войара. И ду и. Дог луш верг, уьш ца безаш верг, кхана аравер ву аьлларг, онда верг, ша берриге байара. Цу кепара эца мунафикъ наха оццул зе дина вай къоман. Аьлча вай къам эшар вай кӀезиг хилар дац. Вай къам эшар вай герз кӀезиг хилар дац. Вай къам эшар и мотт беттачу мунафикъ наха мотт беттар ду. Иза даиман хилла ду. Массо а заманахь, таханлерчу дийнахь а, элча волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, амма элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала цхьаболчу и цӀераш хьа а еллера. Делахь цо и цӀераш а нахала ца яьхна, хӀунда аьлча шен асхьабаш бойуш ву бохуша, шена эладита ца дийцийтархьама. Хьал муха хилар хьуна аьлча, цо моттугӀучу мунафикъо моттугӀий цхьа таг, итт таг, бӀе таг, юрт хьацӀанъяйтора, цунна мотт бетташа керста нахе, бусалба нах байа цунна мегаш хилара, цуьнах куьг отта мегаш ца хилара. А, маьрша нах, маьрша таг вийна, алалай, тӀамхоша олий гӀовгӀа яккхара. Аьлча хӀокхунна итт таган, бӀе таган мотт бетташа, бусалба нах байа мегаш ду, керста нахаца дӀа а хӀоьттина, хӀокхунна тӀе куьг отта мегаш дац. Ткъа кхо байийтина болу, кхо дӀакхехьийтина болу бусалба нехан хьакъ мича даха деза? Церан дисина долу берийн, ден-ненан, зударийн хьакъ мича даха деза? Хьо ма чӀогӀа веза хилла, ахьа мотт бетта а мегаш? Ахьа, хьо бахьана долуша, керста нахана ахьа гӀо а до, ахьа керста нахана мотт бетта, ахьа бусалба нах дӀа а кхехьуьйту, дийнахь а буса са а ца доӀуш, ткъа хьуна тӀе куьг отта йиш йолуш вац, хьо ма чӀогӀа веза хилла, хьо ма чӀогӀа сийлахь хилла. Иштта а хир дац и хӀума. Ахьа биттина болу маттаха хьан цхьа а шеко йоцуш жоп дала дезар ду. Цхьа а шеко йоцуш мотт ахьа биттина болчу жоп дала дезар ду. И мунафикъ нах даиман хир бу, цара зе дина а ду. Цундела и Мединатера Макка оьхуша мотт биттина цара. Эца Ӏабдулла ибн Салул, эца ваа, мотт биттина. رأس المنافقين хилла иза. Мунафикъийн гуттар боккха корта. Элчан тӀе веача, «نشهد إنك لرسول الله» бохуш. Суратул Мунафикъин чу ма-аллара, оха тешал ма до, хьо пайхамар хилар, олура цара. Дала боху: «والله يعلم إنك لرسوله». Шена хаа ма хаьа, боху АллахӀ Дала, хьо шен пайхамар вуй. «والله يشهد إن المنافقين لكاذبون», амма иштта шена хаа ма хаьа, ша тешал ма до, боху Дала, и мунафикъ нах пуьташ буттуш хилар. Стен тӀехь пуьташ бу иза? Пуьташ буттуш бу уьш, шайн маттана тӀехь бохуш ду цара, хьо шаьш бакъ ву, пайхамар ву бохуш, амма даг чохь а керстанал ду церан. Таханлерчу дийнахь а вайнаш: «О, со бусалба ву, суна бусалба дин деза, ас ламаз, марха, Къуръан доьшуш, хьаьж цӀа воьдуш, къахьде», леладо цо бусалба динехь долу хӀумаш. Амма даг чохь керстанал ду царна. Ӏамал керстанашна гӀо деш ю церан. Ӏамал бусалба нахана тӀаьхьа уьдуш бу уьш. Бусалба нахана чулелхаш бу уьш. Бусалба нах бойуш бу уьш. Керстанашна белабелла бу уьш, бекхабелла бу уьш. Амма бусалба нахана шога бу уьш. Эцу керста стага тӀекхоьллина йолу цӀе и хьуна тӀе а юьллий, и хьуна тӀе а юьллий, хьуна тӀаьхьа уьду иза. Хьуна тӀаьхьа уьду иза, жӀаьла санна.